Dvng wekaq svng pamra. Deni taq lúnshìlv́m shvshv́r vsvng rìò mvshv́r taq nø, shvshv́r vsvng tiq pè í we Saint Bonaventure ò dvpvt mvshv́r svng tashìlv́m wàí. Kv́mnøt shvrè tiq pè í we Saint Bonaventure nø Italy móngdàn Benareggio taq gv̀l yà ngà. Àngò vsvk 22 nǿng taq Franciscan mvdò svng gòngá mì nø, àng bø̀ng svng gø John wa túshì we taqkèní, mèpvng dvpvt mòngzv̀l lòng wa nø lvjø̄m lúnshì we Bonaventure wa nø língshì yà ngì. Àng nø paqzí cv̄nshì we dang taq, dvtut cv̄nshì lúnlv́m dvpvt, àng svng Paris myuq svng dvzv́r bǿà dvgvp, Saint Thomas Aquinas nvng gø vshákè bǿì nø vrv́m yà ngì. Saint Thomas Aquinas taqkèní, àng svng, nyan paqzíò, àng rø̄ mvdø̀ng nø kapà í ma wa nø rvtnaq nà dvgvp, àngí Kàngpè Yesu wurgáng svng dvtan yà ngà. Saint Bonaventure shø̀n we taq, vsvng tiq gǿ nø kadvgvp gø hèlyèt mø̀rshø̀m wáshì we nø, wegǿò nøt mvcø̀n pvlacè mòngzv̀l lòng v̀llv́m shvlá vtv̄ng í we Gvrayò jejú gø̀mpaq íe wa shø̀n yà ngì. Saint Bonaventure nø àng lvpat 35 nǿng taq Franciscan mvdòò shø̀rshú vgō bø̀n ráì mèpvng, àngmaq dvhø̀ taq vzi vrùng wa we àngpv̀npv̀n dang taq màrv́m màrá we rì svng shvrv́m shvrá lún yà ngà. Àng nø shø̀nshv́r we vsvng rì dvpvt bv̀nlì wá dvzaqshì we tiq pè gø íe. AD 1273 nǿng taq, tiqcé pè wa pè shvrabín koqkv́m Gregory taqkèní Saint Bonaventure svng Cardinal vyā dangò nø Roma svng dvzv́r yà ngà. Saint Bonaventure nø AD 1274 nǿng taq Bindit móngdàn nvmbat ní boq wa we Liyun Council svng dìá mì dvgvp lvpat pé yà ngì. Shvngkà tashìnøng we pè mì nvm chv̀ngshvng pè svng oqà.